Oke, selamat datang lagi di channel Ajudan Muda Berkelas. Jadi itu nama baru, kita baru se nama karna tu nama laeng so mungkin so ndak talapa pa kita, jadi kita ganti dang jadi Ajudan Muda Berkelas. Jadi sama deng kita pe TikTok lei, ta pe akun Ajudan Muda Berkelas, follow ta pe akun TikTok, di situ banyak quotes-quotes yang di mana mo beking ngoni samua dang, mungkin merasa dang pernah terjadi pa ngoni atau ya begitulah. Oke, maso pa de pe inti konten. Jadi sebelum kita mo lanjut, ini ada TikTok sih, kita da ambe dari yang pasti TikTok. Goyangan-goyangan di mana dang lebe dari KZL Reaction, Tikus, atau Renaldi Gilbert, Lengkal de Jauh. Oke, tak usah berlalu lama-lama lei, torang maso tu. Mar sebelum lanjut, intro dulu. Oke, maso ini kak de pe, kita kase bilang dang dulu. Ini de pe konten, konten apa ya? TikTok dang bagoyang yang lagu, pokoknya lagu-lagu bahasa Inggris dang kita belum tau-tau. Lagu dari mana. Mar de pe orang-orang masih orang Manado no katu tatap. Mar ada mungkin stou kalau ngoni tau dang orang luar, baguslah. Oke, tong maso di video pertama. Ini ya, tong bauni dulu. Oh, jadi de pe bagoyang itu, goyang ba, apa itu? Goyang, goyangan kura-kura. Baguslah, mantap dang de pe goyangan. Katu kita belum, ini baru pemanasan, jadi masih belum, masih kurang. Oke, lanjut video kedua. Nah, ini ada glitch sadiki, tong bauni. Oh, goyangan kura-kura ulang dia no. Eh, ododo. Kura-kura dong, eh. Odo, pas slow motion lei. Ododo. Ah, cuma de pe durasi kurang. Jadi di kita pe reaction kali ini ni, da bauni ini dong pe video, so dua orang goyangan kura-kura. Jadi, mangga tu samua dang pe bakat deng ja ba memahami itu lagu pake goyangan apa berbeda-beda dang. Oke, tong lanjut. Oh, goyang mengaduk dong. Ini goyang mengaduk kopi ini de pe nama. Oh, dong. Ui. Oh, dong bagoyang, eh. Oh, dong. Tabuang tu kopi dia goyang. Jadi di sini ini de pe apa, semakin maso dang, so semakin lebe gaga dang de pe goyangan dari yang sebelum-sebelumnya sih katu gaga dang, mar ini so sedikit babagus. Oke, lanjut. Ini dia dulu. Oh. Goyang mengaduk kopi dong. Nah, goyang mengaduk kopi ini de pe nama. Oh, durasi panjang. Oh, sudah, cuma bagitu. De pe apa dang bagus kalo menurut kita dang. Mungkin ngoni komen di bawah ya. Kalo apa? Ini sih bagus angka tu de pe video kalo menurut kita, de pe goyangan-goyangan kopi de pe nama. Oke, next. Langsung mengarah belakang. Hui. Goyang aduk kopi dong. Hui. Oh. Yang bagoyang kopi no, eh. Bagoyang kopi. Follow dong pe akun TikTok, nanti kita mo taro de apa dong pe akun TikTok. Oke, ini selanjutnya. Oh. Oh, dodo, goyangannya dong. Oh, jadi ini de pe goyangan, goyangan kopi, mar aku da baputar bagini nang babale. Mar se katu supaya lebe keren dang dari yang laeng, bukan yang laeng katu ndak keren kita pe maksud. Ini gaga dang. Jadi, kita nang boleh bakomen lebe, karena kalau kita bakomen lebe, kage kong ada kurang senang atau apa, jadi lanjut. Ini selanjutnya. Uhuy, goyang kura-kura lagi. Ini de pe nama goyang kura-kura kali bagini. Eh, ododo. Ya, durasi kurang. Follow dong pe akun TikTok. Jadi di sini kita bilang nang, sebagai reaction baru dong, reaction baru di sini baru dong. Kita lihat, oh, itu Tuhan penciptaan dong. Khusus dari kita ja reaction-reaction TikTok dan kita ja lia. Begitu juga kita pe kata-kata. Oke, next. Oh. Nah, kasih tinggal pa kita, kita kawin orang lain, asam urat na pe pipi. Kiapa? Nda sanang? Pendo deng ngana. Goyang kura-kura dong. Oke, goyang kura-kura dong. Oh, jadi begitu dorang pe TikTok dong. Jadi kita apa dong? Karena samua sama dong pe lagu backsound. Bisa bakomen, lanjut. Oh, ini kan cuma ada bilang nyaman BH boleh mo tabuka. No, apalagi bilang sangat, tasalah calana talucu sandiri. Oh, capat dong, dia bikin speed edit. Oh. Udah, Citra 0526, follow. Bagus, satu goyangan, mantap. Ya, goyang lagi dong. Jadi begitu depe goyangan. Pake itam, sebenarnya kita itam, couple, asik deh. Jadi di sama ini goyangan kita mo bilang lah, nggak kasih ketun. Ada tu kurang. Oke, lanjut. Ini laki-laki jago baaya, bar ini kong kita tadapa dan depe TikTok tada simpan. Oke, tomba uni, uni leda pake baju Argentina. Dia bagoyang. Uhuy. Kalah ngoni, dia bagoyang bagitu. Masih dia lebe jago dong. Ya, dia, waduh, alas lante ini dia mo bage. Weh, siap. Eh, ondro dia bagitu nih. Udah tak berhenti. Uhuy, orang Manado pelaku ini. Ondro berhasil lewat tuh. Oke. Oke. Oh, jago dong pe itu Kaltimur pe bagoyang. Kalbarat, nggak tahu bagaimana sih, menjaga katu dong pe aura tuh. Kaltimur kan sebagian besar Kristen. Oke, too much. Nga kasi tinggal pa kita, kita kawin orang lain, asam urat nga pe pipi. Oh, daster lagi. Kiapa? Nda sanang? Pendo deng ngana. Oh, pendo deng ngana. Oke, goyang. Ya, kurang durasi no. Jadi, dalam depe bagoyang itu sama no deng tadi bagoyangan kura-kura. Oke, next. Ini mungkin lebe panas. Oh, capat no. Eh, oh, dodo. Uhuy. Eh, oh, dodo. Bagus apa video. Oke, tong lanjut. Oke. Oke. Ya, goyang nih. Oh, dodo. Oke, goyang lagi. Oh. Bali dale. Oh, goyangan kura-kura. Itu perpaduan goyangan kura-kura deng pacol. Oke, bagus. Next. Ini so bajongko, eh. Oke, Oke, aduh, depe bagoyang ini memang mantap sekali no. Nda ada lawang dang. Oke. Torang lanjut. Oke. Baglitch bagitu pun yang main itu. Zoom. Oke. Main apa ini? Efek. Oke. Mantap. Bagus. Jadi bagitu jo kita pe video kali ini, nda bisa bakomen banyak. Dan kita pe reaction ini sih mungkin nda sama deng laeng-laeng nang kata Supro, KZL atau Tikus nang nompe memang dorang so menggeluti. Kita kan baru bareaction. Itu video tadi itu kita ada bilang apa kan kata putus. Jadi ini no. Jadi sampe sini jo kita pe apa, salam terus sama Buska. Jang lupa kote follow TikTok Ajudan Muda Berkelas.